Za zinsongoni, eh? Ntalu kwa nuni bakidi? Nge, eza na nove. Nove. Luiza kwenu, luiza kwenu. Nove abakidi, onge mpe una baki. Ludi. Una baki. Ntalu kwa mpuku wabaka kala muna zinka? Ntalu kwa? Nki? Nuni. Walu una vanga mpe ntambu mia mpuku. Elu vanga mio ko. Ambo? Mio lukwenda vanga mia nkuku kwandi? Akwe luleke, vava kwandi lulekela ngami? Akwe? Ono chisi mtere, una manga uno. Una manga uno kuna ntwala? Ngangi kwenda kubele? Kumoningi nsoni ko, katula koko muna. Ok. Sabu, ozingila luzingilu wau. Elu takwenda. Utubundila watu wesi. Nkia ola luvutuka? Ula chimo changu chikokolo. Nkia ola walu nda vutuka, elu takwenda? Ena vo 7 heures, 9 heures, tumbukile kwetu. Ya, 7 horas, 9 horas, tomboka kwetu. Wau, ya manu, tutakwenda e kintwadi, tuna kokole e ntambu. Yokwenda leke ntambu mia nkaka mia, ya nki, mia nkuku, eh? Wasa bwe bundilo wa dina kwandi nkuku zina timuka. Abana tukwenda kwa bantu na leka ntambu eto. Wa nki tukwendela kwa nda. Singa dinga tu. E nki nkatu? Singa dinga leka nkatu kwa kote kote. Ok. Ye vava nkatu. Yani vo. Wakadi nki tukwendela kwa nda. Enda baki singa. Mona. Bitu ndaleka kutombi. Esile kutombi. Wa, kami miole. Mwana ole baka si. Kudiambu. Kuzingila ko, widi? Nge tutavingila. Ba, pekele. Se tukotela kuka tutavanga nge vava. Oku tuna e. Pekele? Edo. Oku tuna. Nda boke. Ya mpiaza. Se utulingiana, untala diaka mono, eh? Mono mpe diaka mbe, ya baka wawe tandu mono. Wau kusimbika kuleka okwe. Owau kwanika. Sabu, wau tuleleke e ntambu. Tuleleke e ntambu. Yanku kwa mbo kele. Sabu. Kuti mwene vavo wau. Ningi, ha? Una kumbona mono? Iza kwa. Bulu? Ah, nkatu wa. Mono kadi muna kileke. Twavangilanga, kadi sabu. Emba die vava e kilo. Sabu. Tugula leko ntambu a mono. Vava, eh? Ok. Ntambu a ntete, manu, keleko wa kwa ku Ngozela. I wawo wa. Ntambu vava. Wo vava vana kutoka nuni, eh? Ah, wa foto kimwene. Eh? Foto kimwene nkuku nuza kane kwiza. Wakadi nkuku wa vetu baki. Boko makatu nkuku. Vetu se ntala. Oku tuina. Nkumbu a nani? Edo. Edo. Bakutubaka. Mono muna kileke. Mbe ya yaleka ngantu meka. Edo, wiza. Edo, wenda. Wiza nge wansadisa, widi? Onge. I tuleka mia wantu ajo. Ne nuni kina tubaka, kuna Kuimba tukwenda zo tekele. Onge. Onge de wau. Wau nkuku waze. Oh, ezo sokwane? Kadi tusa kusikila kome. Kuli kutu tukadi. Ngeta. Keno kuluta ku ndonga we. Mono mosi kwa. I wakwe? Baki jontiwa nsinga. I wakwe nkali? I wau. Edo. I wakwe? I wau nge. Wakadi wa nkuku wa tukala ye mambu wa. Kansi tukadi tufwete vava e nkuku. Ah, ntambu e. Edo, vo kitomene vanga, nza kunsonganga, wiza. Katule, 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 katule nki vanantu. Toma tula ona, tala. I wau mbe. Onge tavangila i wau. Lydia. Onge mpe se oleke. Eh? Oh, kadi singa kena ngolo ko. Onge mpe se oleke. Eh? Kuleka mpe se oleka. Nani uleka ngami? Mano uleka ngami? Onge savo soko za kunsisanga. Eh? Oh, kadi kadi. Kumona nga nsoni ko yo mano utamokena yandi. Talanga kadi mano. Talanga papa. Talanga kadi nde. Talanga. Ah, onge kadi mbe nkundi yami. Widi mbe? O papa nani? Nani papa eto? Ayi. O, nani papa eto? O papa eto nani? Pai Lukombo. Ah, Pai Lukombo. Ah, Pai Lukombo. Yeno wole? Okay. Wana Pai Lukombo. Pai Lukombo, wena kuna bele? Kungandu. Kungandu. Kungandu ke. Wau, ana dasidini, ne? Bake. Wau, beto bakila ntua. Eko kwa, wau katala. Dina mama nkuku. Nza bake tuvambele nkuku, nza. Wiza va, wiza va. Wiza, batala nkuku. Iwa umbe? Wa kiankunga lugimbila, ibileti. Se shunti kokuna. Kasi vo, watoma baka. Watoma baka. Viki na ngiziki ya viki. Ya ki. Kuwan, pejeti, kuwan. Adi nini kita kuza? Wamba ikena timuka. Ha? Kuwa ikena timuka. Ngai fita timuka za yingi, eh? Wau utu fita timuka na kuku za, timuka za yingi. Bia ke sita ngoloko. Okay. Wau, ntambu yawu mbe? Mvovo sa kati ludi kati. Yatoma leka yo kutomene leka. Watoma leka kibeni. Yatoma leka kibeni. Oh, kadi ububedi. Nda uleko wa onge. Yo bo kwandi eke, kani ki aki kwa. Kikufi? Kikufi, eh? Anki a mpila afudi baka. Fwene kwani? Yo vo. Yo vo bakeki. Ah, fwene. Okay. O ntambu eto. Uleke. Mbosi tukuza ukokola. Yo nani? Emma. Onge nkumbu aku nani? Emma. Yo Emma tulakidi ntambu. E yo Duara, eh? Yo Edo. Tudi kwaku. Ntambu eto tuzileka wau. Se kubasisa kido. Mpasi vo kuna Ngozela twina. E divata dieto. Ingeta. Dia divata dieto. Ngizileka ntete ntambu. Kwaku, kwaku Ngozela. Ingeta. Ya kimanu Edo. Ituna kweto tusidi mpila yayi. Yo nani? Emma. Yo Emma. Savo twatoma leka savo. Wana sala wanze okota Edo. Keba kulweke, mwana me kulweke, kulweke ko. Kati nuni, busi bandi kwizi? O kwa nkatuka ku ndambu zazi. Eh? Allô? Nuni kwa nkatuka ku ndambu zazi? Akurombela vata. Eh. Vondo. Ah, bena kakila? Mosi kala. Ah, c'est bon. Kidi yambu ko. Eta kakila, mbote yoyo. Kotomi tula ona kozo vana begi kutila. Eh, allez, Edo. Lutoma sala, ludi? Lutoma kwenda leke ntambu, eh? Lutoma kalanga, lwazitisanga o mase, widi? Oyeto una twalongelwa, twakala kileke, kia una toma mase meto i Nzambi zeto za ntete. Eh. Allez, lutoma zitisanga o mase. Lutoma kalanga, lutoma tanganga e sikola. Bo muna sikola, oyeto, kwandi luvanganga. Oko tutavangidi nge yeto. Kwenda leke ntambu, kwenda mu mfuta, kwenda vange ntambu mia ngone. Kwenda leke ntambu mia ngone, kwenda vange vua, yo kwenda leke vua. Ti tukatukidi twele kuna Mbwela, tukatukidi kuna Mbwela, twele kuna Kuimba. Tukatukidi kuna Kuimba, twele Mbanza Kongo, Mbanza Kongo, allez, ti tukwenda mu mawonso. O kwani zayantikila. Sabu mu mawonso, no ngolo mevananga, lwidi? Eh, toma kalanga, eh? Se twendi kweto wau. Wau ntambu se lukuza ukokola. Kota Edo. Aha. Ke luvilakana wo kwe? Nge. Usulu ya kokela nkokola. Kati kiawola, ke nkokola kwandi kwe? Ye mpinya luna mio baka. Ye seke? Nkia nkumbu a nuni lubakanga? Seke, seke, seke. Matiokwela. Matiokwela. Ah. Ngundu biola. Mpinya. Mpinya. Aki bidibidi. Bidibidi. Onkaka diaka nani? Nkia nuni diaka? Dienge. Dienge. Aki matiokwela. Aki matiokwela. Aki mbiedie. Ha? Aki mbiedie. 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 A, ndiedie. Ah. O nsonge. O nsonge weke kalanga. O nsonge zuzu kende. Ah, zuzu kende. Alwakti. Ah. Wabe vovanga pantera ikuzonga kwa kubuluka kikalanga matona matona ludi. Kuze. Kuze ukwe. Ah, Edo. Wau, lutoma kalanga, widi me? Okwaku, i kwaku kuziamia kulweto awonsono. Lukutuvananga ngolo. Ngeta, yayi i mbanza yayi. I mbanza yayi. Savo, i ziami keki kia Ngozela. Ngeta. Tuyangalele kwa yingi. Mwa kuza kulukingula diaka yeno akulu. Lukutuvana nsambu yo malau. Mpasi vo mu mawonso tukwendanga, twakala yo zola kwa vata dieto. Yo yantika ntete mawonsono. Vava ntoto wau. Ntete tunda kweto mu mawonsono tukwendanga nsambu yo malau kwa wana wonso a Ngozela. Obo bena muna gwa yegwa. Savo. Ingeta. E mbuta za wantu, lutuvananga e nsambu. Mu tuwendanga e nkumbu ya vata diadi ke tuvilakananga yo ko. I tukwendanga kuvovilanga koto kaka. Aka kutuba kituka. Kia Ngozela tu yoyo. Kwe ikalanga vata diodio. I dio Ngozela lusi mavovilanga kaka savo. Kwe dikalanga. Savo. E lweke ko. E Ngozela yayi twakitula yo mbanza mpwena. Izayakene yo lutundu lwawonsono. Kiongolo. I vata dieto diadi, dieto ditu twawutukila. I ditu vananga kiese kwa yingi muna mona vo oyeno lukutuyikamanga ntangwa zawonso. Savo oyeto mpe. Tukwizanga ntangwa zawonso yo kuza kulukingula, yo kuza baka e ngolo. Ingeta. Eya, i nsangu ka nuni zazi? Venga. Venga. Ah. Ya, i venga yayi. Eh. Zazi venga. Ezo nuni lutamona. Venga. Mbuta za wantu lutonde. Sa lutomi kwenda kweno, widi?